Fang an, sprech verkehrt, sprech wie du kannst, mach's wie du's kannst in deiner Zeit. Viel Leit dun saan fer mich, däre noch gern Hunsrück spreche, däre gern weiter spreche, däre alsmol bis verstehn, was ich saan dun, aber wenn se komme zum Spreche, dun se sich verliere, un das is kein Problem. Das Hauptsach is, ass du anfange dust. Gar keener dut warte, du sollst ganz richtig spreche, ganz scheen spreche, bis ich dun alsmol paar Werter verkehrt saan. Un der Hunsrück spreche, so wie een dun was fer Sproch, is net 100 Prozent richtig spreche, is net 100 Prozent richtig kenne schreibe, fer dann anfange. Der Anfang, der is jetzt. Es is, ass wenn ma das Verkehrte mache dut, dann dut ma's lerne do dabei. Ich, wie ich hier in die Norwege komm sin, do musst ich den Englisch lerne. Un in 6 Monate hon ich den Englisch gelernt. Un weest du fer was? Weil wie ich do hier war, do musst ich anfange zu spreche. Do hatt ich kein Ausred meh gehat. Jedes Mol, wenn ich musst was saan, anfangs an, jedes Mol hon ich jo was Verkehrtes gesproch. Un glaubst du, do hat keener von mer gespott, do hat keener von mer gelacht. Weil wenn die annere wisse, ass du willst was lerne, een dun, ob's een Gesproch is oder ob's een neie Arweit is, die dun denke: Oh, wie scheen is das, ass die das versuche dut mache. Un so is es mit dem Hunsrück spreche, so is es mit eener Arweit lerne, een dun was, du brauchst net richtig wisse alles, wie ma muss mache. Fang bloß an. Un wenn du grad sollst eene antreffe, wo von der spotte dut oder von der lache dut, das is schon eene, wo du musst aus dein Lewe dun. Loss bloß in dein Lewe der, wo dir immer helfe dut, wenn du net alles weest, wenn du anfange dust. Weil gar keener von uns wees alles, wenn mer anfange dun.